পুরা বছর আজিয়া লাইতুত্তে আগামী বছর লাই ইদু পর্যন্ত যা যা জিনিস গরা হঅর বাজেট গরিব। কী গরিব? বাজেট গরিব। আজিয়া লাইতুর মধ্যি তইলে বাজেট গরিব, গরি আঁর আরজু গরা পরিব। আল্লাহর দরবারত ইয়ান অঁনারার আরজু গরা পরিব। ফোয়া উগ্গোত্তে টিঁয়া লাগে। স্কুল ফরিন্নে ফোয়াত্তে টিঁয়া লাগে। মাদ্রাসাত ফরিন্নে ফোয়াত্তে টিঁয়া লাগে। ইতে তো ফোয়াত্তে ফরিন্নে ফিস লাগে, নাস্তা হরচ ফোয়াত্তে লাগে, আপ ডাউন গাড়ি ভাড়া ফোয়াত্তে লাগিব। মা বাবরে যদি হিসাব ন দে, মা বাবে কেং গরি দিব? তো মা বাবর হাছে হিসাব দে না? অ মা, আঁত্তুন মাসে এত হাজার টিঁয়া লাগে। গাড়ি ভাড়া এত্তা, হ্যাঁ, বললে এত্তা, পরীক্ষার ফিস এত্তা, প্রাইভেট মাস্টারের ফিস এত্তা। তাহলে একটা লিস্ট দিয়ে, লিস্ট অনুযায়ী আরজি আন দি না? তই বন্দা, পুরা বছর লাই তোঁয়াত্তে কী প্রয়োজন আছে, হতটুকু প্রয়োজন, ইয়ের একটা লিস্ট গরো। লিস্ট গরিয়েরে আজিয়া লাইতুর মধ্যি দরহাস্ত গরো হাত্তে? আল্লাহ পাকত্তে। আল্লাহ পাকে বয়ান ফরমান, আজিয়া লাইতুর মধ্যি আল্লাহ পাকে বিয়াক্কিন ভাগ গরিব। এ লিস্ট ইয়া কী নাম হবে? আজিয়া লাইতুত, হ্যাঁ, বন্দা কেনে কেনে গরিব, হতটুকু গরিব, এই বিয়াক্কিন আজি কী গরিব? বাজেট গরিব। আজি কী গরিব? বাজেট গরিব। হায়াত হতদিন থাকিব, আর হঅটা মানুষ দুনিয়াত আইব, হঅটা মানুষ মারা যাইব, হতিক্কিন রিজিক খাইবে, হতিক্কিন রিজিক কেন গরিবে, ঘর কুয়ান বাঁধিবে, সব কিছু বিয়াক্কিন আজি আঁর আল্লাহ কী গরিব? বাজেট গরিব। আল্লাহর পয়গম্বরে বয়ান ফরমান, রসুলে পাকে বয়ান ফরমান, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يقول فيها لغروب الشمس إلى السماء الدنيا، فيقول: ألا من مستغفر فأغفر له، ألا من مسترزق فأرزق له، ألا من مستغني فأعافيه، ألا كذا، ألا كذا، حتى يطلع الفجر। রসুল পাকে বয়ান ফরমান, আল্লাহ পাকে একদল ফেরেশতা লইয়েরে, রহমতর ফেরেশতা লইয়েরে, আল্লাহ পাকে যে জাগার মধ্যি আছে, ওই জাগাত্তু সাত আসমানর নিচে, নিচুর জমিনর মধ্যি আইয়েরে, বন্দাঅক্কলরে বলে ডাকি ডাকি হইব, ও আঁর বন্দা, ও আঁর বন্দা বান্দিও, ও গুনাহ গরিন্নে, হনে গুনাহ গরিব, হাত্তুন রিজিকির অভাব আছে, হাত্তুন বেরাম আছে, হাত্তুন কী অভাব আছে, আঁই আল্লাহত্তুন আজিয়া কী গরো, দরহাস্ত গরো। আল্লাহর পয়গম্বরে বয়ান ফরমান, যারা রিজিকি হষ্ট পাইতে লাইগ্গো, রিজিক অনটন আছে, আল্লাহর দরবারর মধ্যি দোয়া গরো, আল্লাহ, আঁই রিজিকি হষ্ট পাই, ভাতে পানি হষ্ট পাই, আল্লাহ রিজিকির ব্যবস্থা গরি দিও, রিজিক ফরাগত গরি দিও। আল্লাহ, তুমরা হষ্ট পাই, আল্লাহ আঁরে বেরামত্তুন বালা গরি দিও। আল্লাহ গদ্দুর অভাব, আয় আল্লাহ গদ্দুরের ব্যবস্থা গরি দিও। ফুতি নুয়াই, আল্লাহ ফুতির লাই দোয়া গরি, নেককার ছেলে সন্তান দান ফরমো। আল্লাহ জাগা নাই, সম্পদর মালিক বানাই দিও। আল্লাহ যে যে অবস্থার মধ্যি আছো, অঁনারাত্তু কী লাগে, আল্লাহর দরবারর মধ্যি দোয়া গরি গরি আছো। রসুলে পাকে বয়ান ফরমান, আল্লাহ শেষ রাইতুর মধ্যি নিচুর জমিনুর মধ্যি আইয়েরে, বন্দারে ডাক মারি মারিয়েরে হইব, আল্লাহরে এমনি গরিয়ে যা যাত্তুন লাগে, আঁত্তুন ইয়েন তলব গরো, আজিয়া লাইতুর মধ্যি বিয়াগ্গুনর বিয়াক্কিন পুরা গরা যাইব। রসুল পাকত্তুন সাহাবী ফুসাল্লার, ইয়া রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, এর হিম্মে গরি গরিয়েরে, আল্লাহ পাকে ডাক মারি মারিয়েরে, বন্দারে হতক্ষণ পর্যন্ত হইব, হতক্ষণ পর্যন্ত দরহাস্ত লইব? আল্লাহর পয়গম্বর বয়ান ফরমান, ও সাহাবীগণ, আল্লাহ পাকে সেই আসমানর মইধ্যে আইয়েরে এতক্কন ফইজ্জন্ত থাকিবো, যতক্কন ফইজ্জন্ত ফজর শুরু ন অইবো। যতক্কন ফইজ্জন্ত ফজর শুরু ন অইবো, حَتَّى يَطْلُعَ الْفَجْرُ। যতক্কন ফজর শুরু ন অয়, আজানর সময় ন অয়, ততক্কন ফইজ্জন্ত আল্লাহ পাকে বন্দা অক্কলরে ডাকি ডাকি হঅর দে, ও আঁর বন্দা অক্কল, ঘুম ন যাইস, ঘুম ন যাইস, বেরাম হষ্ট গর, বেরামর শেফার লাই দোয়া গর, আঁই বেরাম ভালা গরি দিয়ুম। ও আঁর বন্দা অক্কল, রিজিকে হষ্ট গর, রিজিকর লাই দোয়া গর, আঁই রিজিক দিয়ুম। এ দুনিয়াত এন হনো মানুষ নাই, যে মানুষ আঁত্তুন কিচ্ছু ন তোয়াইলে আঁই গুস্সা অই। এরে হনো মানুষ আছে না? নাই। বরঞ্চ হনো কিচ্ছু তোয়াইত লাগিলে, হল্লা ধরি ফেলে, এন গরি ফেলে। হদি দাই দেন কিচ্ছু তোয়াই বলে। পেরেশানি গরে না? কিন্তু আল্লাহ পাক এন দয়ার মালিক, এন দয়া গরিন্নে মানুষ, রহমান রহিম, ইবে বলে বন্দা ন তোয়াই কি গরে? গুস্সা অইয়ে। এতাল্লাই যত তোয়াইবে, আল্লাহ তত খুশি অইবো। তো আজিয়া তোয়াইবের লাই, তোয়া না। আল্লাহ পাকে কুরআনে কারীমর মইধ্যে বয়ান ফরমান, إِنَّ اللَّهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنْفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ। আল্লাহ পাকে কুরআনে কারীমর মইধ্যে বয়ান ফরমান, আঁই আঁর বান্দা অলরে দুইয়ান জিনিসর বিনিময়ে জান্নাত দিবার লাই বুলি ওয়াদা গরি। যে সমস্ত মানুষে আঁর বান্দা অলে, গোলাম অলে, দুইয়ান জিনিস আদায় গরিবো, আঁই আঁর বান্দা অলরে মউতর সঙ্গে সঙ্গে ওয়াদা পূরণ গরিবো। সঙ্গে সঙ্গে ওয়াদা পূরণ গরিবো। ওয়াদা কি? ওয়াদা কি? ওয়াদা অইলে আল্লাহ পাকে বয়ান ফরমান, আঁর বান্দা বান্দি অলরে আমল, জান মাল, এই দুই জিনিসর বিনিময়ে আঁই বান্দারে জান্নাত দিয়ুম। জান্নাত দিবো ওয়াদা গরি, দুই জিনিস শর্ত, জান আর মাল। ইমানদারর জান মাল আর আমলর বিনিময়ে জান্নাত দিবো ওয়াদা। তো জান্নাতত যাইতে মনে হয় না? অবশ্যই মনে হয়। জান্নাতত যাইতে যদি মনে হয়, এরে হিম্মে মুবারক লাই দুরি তুঁই কদর গরো। কি গরো? কদর গরো। রাতিয়ে ঘুম ন যাইবে, ঘুম ন যাইয়েরে এবাদত বন্দেগি গরিবে। আল্লাহ পাকে জান্নাত দিবো। ও আল্লাহর বান্দা অল, আল্লাহ তাআলা রহমতর উগ্গো ফেরেশতার জামাত লইয়েরে, জিব্রাইল আমিনরে লইয়েরে, দুনিয়ার মইধ্যে আইয়েরে, জিব্রাইল আমিনে ডাক মারি মারিয়েরে হঅদ্দে, سُبُّوحٌ قُدُّوسٌ رَبُّنَا وَرَبُّ الْمَلَائِكَةِ وَالرُّوحِ। ও আমার বান্দা বান্দি অল, আল্লাহ ফরমান, যা যা জিনিস লাগে, ফজর বেলা আগে আগে আল্লাত্তুন দরহাস্ত গরো, আল্লাত্তুন তোয়াই লও, যেদিক্কেন তোয়াইবে, এদিক্কেন দিবো। আল্লাহর পয়গম্বরর জলিল কদর একজন সাহাবী, যিবার নাম প্রত্যেকটা হাদিসর ফাতায় ফাতায়, কিতাবর ফাতায় ফাতায় লেখে, আল্লাহর পয়গম্বরর সাহাবী হযরতে আবু বকর সিদ্দিক রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু, ইতি জলিল কদর একজন সাহাবী, সর্বপ্রথম নম্বরর সাহাবী, খলিফাতুল মুসলিমিন আবু বকর সিদ্দিক, হঅরর ব্যবসা করতো, ব্যবসা করতো, এক্কান ছোট করিয়া দোয়ান আছিল। হঅরর দোয়ানর মধ্যে একদিন ইহুদি উগ্গো মাইয়াফুয়া কাস্টমার অই হুজুরত্তুন হঅর কিনে, হঅরগান কিনিয়েরে ঘরত লই গেই গই। 1 মাস নয়, 2 মাস নয়, বেশ কয়েক মাস ওজন ঘর দিয়েরে, আরো একবার হঠাৎ করিয়েরে আবু বকর সিদ্দিকর দোয়ানর মধ্যে আইয়েরে হঅর ইয়ান ফেরত দে। আল্লাহর পয়গম্বরর সাহাবী আবু বকরে ফুছার লর, ও বুড়ি মাইয়াফুয়া, হঅর ইয়ান নিয়ছ দে দেরি অর, হঠাৎ করিয়েরে এতদিন পরে হঅর ইয়ান কি হারনে ফেরত দিতে লাগলো? মাইয়াফুয়া ইবে আল্লাহর পয়গম্বরর সাহাবীরে হদ্দে, ও আবু বকর, আঁই অনর হঅর ইয়ান লই গেইলাম, কিন্তু ঘরত নিয়ানোর পরে হঅর ইয়ান গম ন লাগে, পছন্দ ন লাগে, ওই কারণে আজকে তোঁয়ার ফেরত দির, অর হরগান অনে ফেরত লন, আর টিয়াগুন আঁরে ফেরত দিও। মাইয়াফুয়ার কথা অনুযায়ী আল্লাহর পয়গম্বরর সাহাবী হরগিন ফেরত লই, নিজর টিয়াগুন ঘরত ফেরত দি গেলি। মাইয়াফুয়ার হাবিয়ত দেখিয়েরে হঠাৎ করিয়েরে আল্লাহর পয়গম্বরর সাহাবী আবু বকর কুরআনর আয়াত ইবা মাথাত আগি। আল্লাহ পাকে বয়ান ফরমান, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. আল্লাহ পাকে কুরআনে কারীমর মধ্যে বয়ান ফরমাই, আল্লাহ পাকে বান্দারে দুইয়ান জিনিসর বিনিময়ে জান্নাত দিবো হই। জান্নাত দিবো হই, জান আর মাল, ইমানদারর আমল, দুইয়ান জিনিসর বিনিময়ে জান্নাত দিবো হই। এহন মাইয়াফুয়ায় হর ফেরত দিয়ে, পছন্দ ন অইয়ে, টিয়া লই গেইয়ে গই। আঁই আবু বকর খলিফাতুল মুসলিমিন অইয়েরে বউত আমল গইল্লাম, কুরআনর আমল গইল্লাম, নমাজর আমল আছে, তসবিহ তাহলিলর আমল আছে, কুরআন তেলাওয়াতর আমল আছে, হজর আমল আছে, যাকাতর আমল আছে, নিশি রাতিয়ে সিঁড়ি গুলি গুলিয়েরে উডিয়েরে উজু বানাইয়েরে কষ্ট গরি তাহাজ্জুদর নামাজ ফইল্লাম, তাহাজ্জুদর আমল আছে। এরইম্মে গরি যা যা আমল গইল্লাম, এই আমলগিন যদি আল্লাহর দরবারর মধ্যে কবুল অয়, আঁই আবু বকর কামিয়াব অইয়ুম, জান্নাত পাইয়ুম। যদি আল্লায় কবুল ন গরে, মাইয়াফুয়া ইবার মতো গরিয়েরে, কাইল কিয়ামতর মাঠর মধ্যে আঁই আবু বকরর আমলগিন যদি আঁর গাউর মেলা মারে, তইলে ইবে মেলা মারিয়েরে, ও আবু বকর, অনর আমল আঁর পছন্দ ন অয়, অনর আমল অনর জন তুই, আঁর জান্নাত আঁরে ফেরত দিও। আল্লাহর পয়গম্বরর সাহাবী বয়ান ফরমান, ও আবু বকর, অনর জান্নাত আঁরে দি ফেলো। আবু বকরে ফরমান, যদি আল্লাহত্তুন আমলগিন পছন্দ ন লাগে, জান্নাত হারি লই যাইব গই। যদি আঁই আবু বকররে দিয়া জান্নাত যদি হারি লই যার গই, তে অইলে আঁই আবু বকর জাহান্নাম ছাড়া হন উপায় নয়। তুই, তুই টিয়া পয়সার দাম ন হ। এতাল্লাই মুসলমান সমাজর বাপ ভাই বন্ধু, আজিয়ে রাইত যে আমলল্লাই, আজিয়ে রাইত যে এবাদতল্লাই, আজিয়ে চিন্তা গরি গরিয়েরে হাঁদি হাঁদিয়েরে আল্লাহর দরবারর মধ্যে নিজরে কবুল গরিবেল্লাই চেষ্টা গরিবে, আমল গরিবেল্লাই চেষ্টা গরিবে। অহংকারর হারনে আল্লাহ পাকর জান্নাত লইবেল্লাই ফোয়া ন যায়। ও মুসলমান ভাই বেরাদর বন্ধু, আল্লাহর দরবারর মধ্যে আঁর আমল কবুলল্লাই বুলিয়েরে হাঁদি হাঁদিয়েরে দোয়া গরিবে। আয় রব্বুল আলামিন, অনর দরবারর মধ্যে বর্তন গরিবেল্লাই এন আমল নাই, যে আমল অনরে দেহাইয়ুম, যে আমল দেহাইয়েরে আঁই অনত্তুন পার পাইয়ুম। আল্লাহ বেশি গুনাহ গরি ফেলাই, বেশি গুনাহ গরি ফেলাই। এই শবে বরাতর রাইতর মধ্যে অনে সাত আসমানর নিচে আইয়েরে, আল্লাহ অনে আঁরারে ডাকি ডাকিয়েরে হইতে লাইগ্গন। বারি তাআলা, আজিয়ে রাইতর মধ্যে, রাইতর বেলার আগে আগে, ফজরর বেলার আগে আগে, আঁই গুনাহগারর আমলরে কবুল ফরমা। এরইম্মে গরি হাঁদি হাঁদি হনমতে আজিয়ে রাইতরে কবুল গরো। আজিয়ে রাইত যদি হারে তাজ্জুদ অয়, হালিয়ে দিনর মধ্যে উগ্গো রোজা রাখিবে। রসুল পাকে বয়ান ফরমান, রাইতর বেলায় আমল গরো, দিনর বেলায় উগ্গো রোজা রাখো। তো রোজাও যদি রাখি পারা যায়, আল্লাহ তাআলার কাছে রাইতও কামিয়াব, দিনও কামিয়াব। এই শবে বরাত যদি কামিয়াব অয়, হয়তো আল্লাহ পাকে আঁরারে জান্নাত দান গরি দিত পারে। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.